Bari butuŋ biriŋ Sana mutata, fo m be Bitiloo meŋ to, a ko ñiŋ, nte be fula-fula la kuwo kono le de, bari ŋa a je ye a caaji ñaameŋ, aniŋ muŋ kuwolu le kaŋ. Wo ye n miirandi, hakiloo saafo ka jakasindi, wo ka, you know, je ko bari Sana Manjaŋ mu moo le ti m be a loŋ ko TRRC ye a recommend, aniŋ government la white paper ko i sonta le ko a ñanta prosecute la le, aniŋ wo kuwo le kaŋ i be ñiŋ special tribunal loo kaŋ. So wo duŋ maŋ loo foloo. So niŋ ye naata Sana muta saayiŋ teŋ, and fip ye a samba kiitiyo bundaa to, ye moo saba fo, i ka a ye meŋ fo a ye, i be a kiitindi la wolu le to. When Sana duŋ a ye moo meŋ faa siita moo 100, a si tambi wo la. So you know, nte jaakali butuŋ.